David was dancing before the Lord with all his might. 2 Samuel 6:14. Welcome to today's encouragement from Our Daily Bread. Thriving in God's Presence was written by Kenneth Peterson and read by Wes Ward. 2 Samuel chapter 6, verses 9 through 15. David was afraid of the Lord that day and said, "How can the ark of the Lord ever come to me?" He was not willing to take the ark of the Lord to be with him in the city of David. Instead, he took it to the house of Obed-Edom the Gittite. The ark of the Lord remained in the house of Obed-Edom the Gittite for 3 months, and the Lord blessed him and his entire household. Now King David was told, "The Lord has blessed the household of Obed-Edom and everything he has because of the ark of God." So David went to bring up the ark of God from the house of Obed-Edom to the city of David with rejoicing. When those who were carrying the ark of the Lord had taken six steps, he sacrificed a bull and a fattened calf. Wearing a linen ephod, David was dancing before the Lord with all his might, while he and all Israel were bringing up the ark of the Lord with shouts and the sound of trumpets. Thriving in God's Presence, written by Kenneth Peterson. Zoologists describe what they call turtle dancing, the charming behavior of loggerhead turtles when they are in the presence of food. The turtles tilt their bodies vertically, open their mouths, clap their front flippers, and spin around in the water. But research has shown that radio wave interference can disrupt the turtles' internal GPS. It confuses their navigation, distracts them from their food source, and sadly, stops their dancing. The Bible tells of a time when David danced. The Ark of the Covenant conveyed the very presence of God. At a certain time, the ark was brought to Jerusalem, and David was dancing before the Lord with all his might. But years later, the king became distracted. He sinned with Bathsheba, sending her husband to death in war. Now the child he'd borne with her was dying. In remorse and anguish, David fasted and spent the nights lying in sackcloth on the ground. Like David, we thrive in the presence of God, but our sin distracts us from Him, and we stop dancing. How can we find our joy again? By turning from the sin that confuses our connection to God. When we repent, we find hope in Him. David himself writes of God's mercy in Psalm 30, saying, "You turned my wailing into dancing. You removed my sackcloth and clothed me with joy." God, after all, is the true Lord of the dance. Let's pray. Oh Lord, forgive us when our sin distracts us from your presence and causes us to lose the joy that we find in you. Turn our eyes toward you, and please remove our guilt and shame. Restore in us the joy that comes from your mercy when we repent and turn to you. Thank you, Lord. It's in Jesus' name that we pray. Amen. As you go about your day, reflect on these questions. When have you danced for God? What has led you away from that? A bebil er a iasai el kmal ungil er a health, e betok el chad a ousbech el meruul a odoim el ousbech aika el iasai er chelechang, a garlic me a onions. Betok el chad a ousbech a garlic me a onions el meruul a odimir er chelechang. E diak lodengei, a garlic me a onions a kmal klou a rellii er a health er a chad el blechoel menga garlic me a onions. Aika kid a bebil er a health benefits el dengai er a garlic me a onions. Me a kot, a garlic me a onions sel longa a chad e ng torakl aike el medecherecher el rasech el mla mechudel er a chelsel a ngurd. Me a lungil, kmal kar, a garlic me a onions a kmal kar el torakl aike el medecherecher el ngurd el mla mechudel e mo cheldull er a chelsel a ngurd. Tia klou a ultutelel, le medecherecher er a sel bo el cheldull er a chelsel a ngurd, e ng sebechel heart attack a chad, me a lechub e ng stroke a chad. A rechad el mekngit a heart er tir, a kmal kirir el di menga garlic me a onions el mo olengeseu er tir er a secherir, a secherel a heart er tir. Ongerung, a garlic me a onions a kmal ungil kar er a secherel a high blood. Garlic me a onions ongengetii e nguu a high blood er a chad el smecher el high blood el me er eou. Garlic me a onions a ngosuir a chad me ng ngar er eou a high blood er ngii, e dirrek el ungil oureor a heart er ngii. Ongedei el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a nguu a cholesterol er a chad el me er eou, el mo ungil e tabesul a ildisel. A cholesterol a mantekang el me ngar er a kall. Me a bedenged a liver er kid a dirrek el oltobed a cholesterol. E ng di sel bo lebetok aika kid el mantekang, e ng chitingt a ngurd, e seikid e ng sebechel meloched a chad me a lechub e ng heart attack. E dirrek garlic me a onions a ngosuir a chad el mereched el omomb a heart er ngii el mo tabesul a beat er a heart er ngii. A ulebongel el klungiolel a garlic me a onions, a garlic me a onions a oroid a techellel a secherel a carcinoma el mo er a olemdel a chad. Me a betok el secherel a carcinoma el mo er a chad. Omorrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions, e diak blechoel menga garlic me a onions er a blimiu, e ng ungil bo blechoel mengang, le garlic me a onions a ungil er a secherel a heart, secherel a high blood, e nguu a level er a cholesterol er kau el mo er eou. Ke kmal mesulang a blo lsebechem el orrenges er tia el kedeb el uleklatk el kirel a garlic me a onions. Garlic me a onions a di mechetong er a Shopping, me a Desekel, me a Surangel, me a Sure Save. E me a lungil er a health el kall e beot a doruul er ngii, bo blechoel mo mechar a garlic me a onions, e ng ungil er a health er kau me a telungalek er kau. Palau Visitors Authority, 15 days public notice, July 1 to 15, 2026. The public is hereby informed that the Palau Visitors Authority of the Government of Palau will be soliciting proposals from interested CPA firms to conduct the single audit for Palau Visitors Authority for the fiscal year 2025-2026. The specifications, along with evaluation criteria and all other requirements, are being prepared and shall be made available soon. A new period for submitting proposals will begin immediately after expiration of this notice and shall continue for 30 days or for a minimum of 15 days as determined appropriate by the managing director. For more information regarding this notice, please contact Judy N. Sabino at Palau Visitors Authority at telephone 488-2793, 488-1930, fax 488-1453, email judy@pristine.pw. Subed er a kodall me a kemeldiil. Tia kedeb el subed er a kodall el oltobed er ngii a Ted Singich Sato, Ngiroilang Inao Sebaklim, Ertrui Harper Skang, Itpik James Ngirachedeng, me a Adelbeluu Kalisto Joseph, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Ngcheangel, Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a ngeleked e ochelled er a Denver Sebaklim, el ngelekel a Danihi Sebaklim, me a Atanasia Ngiraloi Sebaklim, a mlo smecher er a Sunday el mle June 21, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue. A kemeldiil er ngka el buik a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Friday el July 17, 2026, el di mo er ngii er a Palau Mortuary, me di bo modengei e di mo ngii er a klou e kom a kael subed el di mo merael er a uriul. Kom sulang, e a Rubak el Dios a lobengked el rokui. Signed, Ted Singich Sato, Ngiroilang Inao Sebaklim, Ertrui Harper Skang, Itpik James Ngirachedeng, Adelbeluu Kalisto Joseph. Subed er a kemeldiil er a Captain Arvin Raymond. Tia subed er a kodall el oltobed er ngii a Isechal William Tati Alfred, Uchermengakl Melania Ngimak Trenchard, Severio Joseph, me a Clifton Olikong, el mesubed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Captain Arvin Raymond, el ngelekel a mle Isechal Raymond Kulas, el mlo smecher er se er a June 16, 2026, e a kemeldiil me a cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday el ongeteruich me a erung el kebesengil ongeuid el buil, Sunday, July 12, 2026. A bedengel ngka el ta er kid a mo tuobed er a morgue er a tutau er a 8 el klok, 8 a.m., er a Sunday el July 12, el mo er a blil el ngar er a Irrai, e mengemeldiil el mo telia el sils, e mochu er a ked. Me a le uaisei a ki mesubed er a rebek el chedemam er a kebliil er a Ngerchul beluu er a Ngeaur, me mei me dechachelim e dekaingeseu. Me a Ngerchelong a ki mesubed er a Iechad er a Irikl el Pastor Albert Maldangesang, Chieko er a Iungel, me a Erika Emmanuel, me mosubed er a rebek el chedad e mei me dechachelim e dekaingeseu. E a Ngaraard a ki mesubed er a Kerai, me a Dilbuked er a Ngerchedok, me mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el chelebuul. E a Choll a ki mesubed er a Ongterui Otiou Reklai, Tekriu Salvador Remoket, Legislator Saburo Remoket, Sabina Termeteet, me a Celine Reklai, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A osisiu el subed er a kodall a mo er a rengelekel a mle Uchermengakl Christina Pedro, er a Veronica Pedro, Ucheliou Pedro Isim, Chederdei Pedro, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Sare Ngiraungil, er a Berlinda Lilai Ngiraungil, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a Keila Evalisto Arka, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Alfonsa Olikong, er a Lucien Olikong, Bieb Olikong, me a Cecilia Olikong, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch a mo er a rengelekel a mle Isechal Raymond Kulas, er a Ailes Raymond Sukrad, me a Smenged Raymond, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a mle Isechal Kelulau, er a Bibuel Julio Kasuo, Edita Kasuo, me a Grace Oiterong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a mle Isechal Sandario Kulas, er a Pastor Balku Sandario, Sandra Kulas, me a Marlon Sandario, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Isechal Gabriel Kulas, er a Marino Gabriel, Rita Gabriel, Ronald Chua Gabriel, me a Jan Kalei Gabriel, me mkasbesubed el ochad me a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch a mo er a rengelekel a Blong Chiro, er a Julie Chiro, Kalista Rafael, Frida Harvey, Joe Alfred, me a rengelekel a mle Uchermengakl Juana Chiro, er a Blaney Chiro, Melanie Santiago, me a Albert Patrick, me a rengelekel a Masayuki Alfred, er a Jay Seloel Alfred, mei me dechachelim e dekaingeseu. Osisiu el subed a mo er a rengelekel a Ngetebong, er a Kioko Solang, Ngerchedok Teruo, Louis Eriang Andres, Iruul Ngirngesang, Edbert Mabel, Elvira Ebert Blanc, Edeline Mabel, Mary Brobesong, me a Eileen Solang, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a Iosko Simon, er a Dirraiderbei Fermina Ngiraingas, Mercy Remarui, Gregorio Remarui, Thomas Remarui, me a Simon Remarui Junior, me mkasbesubed el ochad e mei me dechachelim e dekaingeseu. Mo er a rengelekel a mle Uchermengakl el Hideko Joseph, er a Hermano Takesi, me a Severio Joseph, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Dirrek el mo er a rengelekel a Masako Orrenges, er a Benito Orrenges, me a rebebil er kau. A Isechal Wilfred Tati Alfred, me a Uchermengakl Millenia Trenchard, a mesubed er a kebliil er a Tmiu, er a Dib Angel Sali, Ruut Kiuid Sisuko Sali, Adelbai Jackson Henry, Ebil Raas, Mary Ann Delmel, Pascuana Telei, me a Regina Piong Ngirutang, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek er a Tmiu, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A Isechal William Tati Alfred, me a Uchermengakl Millenia Trenchard, a mesubed er a rechedemam er a Ngetechab, er a Beliliou, er a Obakelchol Batros Basilio, Diltechab Carmen Kib, Agnes Markungain, me a Gloria Idesiar, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. A kemeldiil me a cheldecheduch er a Captain Arvin Raymond a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el 12 el kebesengil chelecha el ongeuid el buil. Sunday, July 12, 2026, el mo er ngii er a blil el ngar er a beluu er a Irrai, el mo telia el sils e mochu er a ked. Kom kmal mesulang, e di bo dekasoes er sel sils er a mechesang. A Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Isechal William Tati Alfred, Ngerchul beluu Ngeaur. Subed er a kemeldiil er a Captain Arvin Raymond. Osisiu el subed er a kemeldiil me a cheldecheduch er a Captain Arvin Raymond a loltobed er ngii a rengelekel a mle Ucherkemul Ngiraungil, er a Uchermengakl Millenia Ngimak Trenchard, Clifton Olikong, Marino Gabriel, me a Pastor Balku Sandario, el mo er a rechedemam er a kebliil er a Bliub er a Ngeaur, el kmo a ngelekel a Raymond Kulas, er a Captain Arvin Raymond, a mla mo terrekokl a kemeldiil me a cheldecheduch er ngii el mo er ngii er a Sunday el 12 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil, July 12, 2026, el di mo er ngii er a blil el ngar er a beluu er a Irrai. Me a Ngeaur er a kebliil er a Bliub, e a ki mesubed er a Ucherkemul Noro Naruo, me a Dirkemul Clara Michael, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid, e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Diramalk Ramona Joko Petit, Orak Elia Kual, Ebil er a Klubed Angie Omi Kual Sumang, me a Dirrengerengas Deborah Kual Oib, me mosubed er a rechedad me a rebebil er kid e mei me dechachelim. A ki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ucherkemul Tomei, er a Dirrengermadeliang Katan Telei, Inaria Tomei, me a rengelekel a Veron Jesus, er a Ignacio Santiago, Susan Belibei, me a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Ucherkemul Sintaro Kual, er a Bolens, me a ochedal er a Frida Kual Sibetang, me mei me dechachelim e dekaingeseu. A kemeldiil me a cheldecheduch er a Captain Arvin Raymond a mla mo terrekokl el mo er ngii er a Sunday el 12 el kebesengil er chelecha el ongeuid el buil, Sunday, July 12, 2026, el mo er ngii er a blil el ngar er a Irrai, el mo telia el sils e mochu er a ked. Kom kmal mesulang e di bo dekasoes er sel sils er a mechesang. E a Rubak el Dios lomekngeltengat er kid el rokui. Kom kmal mesulang. Signed, Connie Biev Oligong for Ucherkemul Ngiraungil Said. Osisiu el subed er a kemeldiil. Tia osisiu el subed er a kemeldiil el oltobed er ngii a Ngirachekelbai Kalisto Joseph, Ngiramoai Adelino Santos, Oilal Ernest Ongidobel, Krekrii Aisamerael Samsel, Renguruchel Isid Takisang, me a Abir Dialul el kmo a ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond a mlo smecher er se er a Tuesday, June 16, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue e mo terkeklang el mo tuobed er a Sunday, July 12, 2026. A bedengel ngika el ta er kid a mo tuobed er a Palau Funeral Home and Chapel er a Ngetkib er a Irrai er a 8 a.m. el mo er a blil ngar er a Ngerusar er a Irrai, e mengemeldiil el mo telia el sils e mochu er a ked. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu, me moitii a chelsengmiu e mei me dekaingeseu er tia el kemeldilel ngika el ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond. Me a le uaisei e aki mesubed er a rechedemam er aika el bek el beluu. Me a Ngcheangel e aki mesubed er kau el Adelbai er a Sebangiol Francis Temaungil, me a Obilulengchong Aholiba Albert, me mosubed er a rebek el chedad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Ngerchelong e aki mesubed er a Obak er a Iebukel Lorenzo Ngiramolau, me a delal a Bulai Kiku Mochimaru, me mosubed er a rechad e mei me dekaingeseu. Ngiwal e aki mesubed er a rengelekel a mle Uongeruios el Timarong, er a Chandek Timarong, me a Ronald Timarong, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Xavier Ngirameong, me mosubed er a rebek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngeremlengui e aki mesubed er kau el Sueni Ongidobel, me mkasbesubed el bek el chad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el kemeldiil. Aki dirrek el mesubed er kau el Pascual Ongos, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Ngatpang e aki mesubed er kau el Francisca Otong, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er kau el Bechekeldil Eva Kiota, me mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Imeliik e aki mesubed er kau el Dirraklolblai Kioie Etpison, Tioko Dukor, me a rengelekem, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Governor Brownie Simer, me a rebebil er kau, Rechirikl Lucio Obakerbau, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Baderngas Mamis, er a Berikul Mamis, me mosubed er a ruchelem me a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el mong me ng ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid. Airai e aki mesubed er kau el Ngiraked Yuki Uodengokl, me mosubed er a rebebil er kau, e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er kau el Iaocherang Smus Frank Kiota, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Kliu Ngiramelkei, er a Rolmii Merei, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Lisa Borhat Metuchel, me a Dirrachesel Emi Ngirikiklang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el mechesang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Tulob, er a Hana Tulob, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a rengelekel a Sakurai Blelas, er a Bernard Sakurai, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Oreor e aki mesubed er a Iechad er a Derbei Ignatius Ngirmeriil, Alonso Joseph, Victor Joseph, Talislaus Joseph, Ninus Kebekol, me a Willy Wally. Aki dirrek el mesubed er kau el Hiromi Asanuma, Dirukubid Telngai Yalab, Barbara Tulob, Evelyn Mad Teriong, Marcela Santos, Bani Meong, Josefa Malsol, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Ailes Sukerad, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Wataru Imeong, er a Teo Miguel, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Dirrek el sbadel a Inos Brans, rengelekel a Kliu Ngiraidong, er a Florencio Ngiraidong, me mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Rengelekel a Veronica Imeong, rengelekel a Roberta Mistru, er a Dominina M. Tomei, me a rengelekel a Juliana Imeong, er a Adri Teo, me a Eloise Remeliik, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er kau el Juanita Obichang, me mosubed er a rebebil er kau. Me a Kenia Mukai, me mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Ngirarorou, er a Lawrence Ngirarorou, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Dirrek el sbadel a Hilaria Ichiro, Chibasang Ri, Jacinta Ri, Susan Leong, Leona Leong, me mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Echang, aki mesubed er a rengelekel a Faustino Tirso, me mkasbesubed el ochad e mei me dekaingeseu er tia el ulebongel el chelsengul a ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond. Beliliou, aki mesubed er a Itpik James Ngirachedeng, me a Uodelchad Rosalind Meresebang, me mosubed er a rechad er a Ngesiliong e mei me mngesukemam. Aki dirrek el mesubed er a Uchelsias Shalom Etpison, me a Uchelbil Terry Ngirmang, me mosubed er a rechad er a Keremius e mei me mngesukemam. Ngeaur, aki mesubed er kau el Talobechad Tongko Gates, Rengulbeluu Oscar Gates, me a Ramona Ongalibang, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dekaingeseu er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a Juliana Chiro, me mosubed er a rebek el chad e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a mle Talobechad Yuriko Luis, er a Tina Patros, me a rebebil er kau, me mosubed er a rebek el chad e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Ucheremedeb Warren Fukoichi, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a rengelekel a Aulerio Takisang, me mei me dekaingeseu er tia el chelsang. Aki kmal olengit er kemiu el chedemam er aika el bek el beluu el mlo diak el medung a ngkliu er tia el subed er a kemeldilel ngika el ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond, me lak bo lemekngit a rengmiu e ng klemengetel a subed a uchul, me mousubes e mei me dekaingeseu e dechachelim er tia el mechesang. E tirke el mo diak el sebechir el mei er tia el mla medung el sils er a kemeldiil, a kmal di ungil besul e di dekelatk er a nglunguuch. A Rubak lolemolem el omekngeltengat er kid me a telungalek er kid. Kom kmal mesulang. Signed, Ngirachekelbai Kalisto Joseph. Sbedel a telungalek er a Sechedui, Kebliil er a Ucheliou, Ngerkeiukl, Beliliou. Tia subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Yaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, me a Risong Dennis Renguul, el mo er a rokui el chederir el ngar er a Babeldaob, Oreor, me a Eouldaob el kmo a ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond a mlo smecher er a ongeru el ureor el mle June 16, 2026. A kemeldiil el obengkel a cheldecheduch a mla mo ulterekokl el mo er ngii er a Sunday, July 12, 2026, el di mo er ngii er a blil el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Kede mengemeldiil el mo telia el sils e mochu er a ked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, kede di mo kldmokl el kirel tia el ulebongel el chelsengul ngka el ta er kid. Me aki mesubed er a rechedemam er aika el beluu. Me a Ngerchelong, aki mesubed er kau el Dilbuked Metes Skang, Tricia Ngiraterang, me mosubed er a rechedad me a rengalek. Ngaraard, aki mesubed er a rengelekel a Diraklei Renguul, me a rengelekel a Orak Kotep. Aki dirrek el mesubed er a Esther Telames, Ngiroteo Caleb Udui Jr., Ngiratengadik Wilbert Ngirakemerang me a rebebil er ngii, Adelbai er a Iechetii Dwight Alexander me a rebebil er ngii, Martha Marsil me a rebebil er ngii, John Tarkong Jr. me a rebebil er ngii, Mkasbesubed el bek el chad e mei me dekaingeseu. Ngatpang, aki mesubed er a Siles Ngiraremiang me a Tansi Ngiraremiang, me mosubed er a rebebil er kemiu me a rengalek. Ngeremlengui, aki mesubed er a Margaret Renguul, Liwen Shiro, Maggie Antonio, me a Marensia, me mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er a Corina Rengulbai, me a Maureen France, me a rengelekel a Isao Sisior, me mei me dekaingeseu. Imeliik, aki mesubed er kau el Gregory Aisamerael Samsel me a rengelekem, er a Alvin Malosi, me a Lekerbes Kebai Siksei, rengelekel a Ngiruchelbad Siksei er a Aldrin Wilfred me a Theolinda, me mkasbesubed e mei me dekaingeseu. Aki dirrek el mesubed er kau el Lahaina Mamis me a ruchedam, me moltur er a delmiu e mei me dekaingeseu. Melekeok, aki mesubed er kau el Betty Mongami, me mosubed er a rebebil er kau. Ras Tucheliaur me a rebebil er kau, me moltur er a delmiu e mei me dekaingeseu. Irrai, aki mesubed er a Modengesang Rekemesik, Ebil Risong Yosko Techeltoech, Obechad Kelaulbai Olkeriil, Iuong Beches, Omebael Basilius, Deborah Chelibosang me a rengelekel, Uai Hidemi, Doseb Ngiraiechol, Dirrengesemong Lei N. Rengulbai, Ur Oib, Lia Sakuma Kiota, Shelby Masami, Carlisa Ngiralmau, Dirulang Diolin Temol, Tatengelel Renguul, Danachin Titiml, Ochob Iekar me a rebebil er ngii, Jacquini Naruo, Yorang Brikul, Delegate Stephanie Ngiroimei, Iechur Oimei Daniel, me mosubed er a rebebil er kemiu. Omkatel Blaiok Ililau, me a Tarkau er a Ngemes Blaiok, Maria Tuti Mira, Angie Tuti, Tasia Napoleon, Lavelin Renguul, Dolin Tell, Indira Tell Pelloi, Elong Tell, Shelly Siksei, Marcela Spis, Irang Renguul, me a Legislator Royce Yoichi Arurang. A Rukdemaol, aki mesubed er a Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, me mosubed er a ruchelliu me a rengalek. Terbor Michael Mutok, Kennedy Mutok, Legislator Mark Michael Mutok, Morgan Mutok, Rechelulk Ringang Metes, Fernando Kewi, Lloyd Kewi, Kesley Kewi, John Kennedy, me a Elwin Skilang. Kautechang Vince Blaiok, Iechad er a Bukl e Governor Norman Ngiratecheboet, Senator Mason Ngirchechebangel Whipps, Renguul Ngiraiechol, Sim Ngiraiechol, Legislator Roydan Renguul, Collins Takeo, John Tuti, Larry Tuti, Mike Tuti, Davis Tamtreng, Carl Skilang, Ernie Skilang, rengelekel a Herencio Tell, Rasangiei Masasu, Omiko Likertang, Singeo Franz, Wesley Metes, Tolei Libosang, Ashley Etpison, Carlos Etpison, Arvin Dwight, Willes Tmerur, Manik Tmerur, mosubed er a rebebil er kemiu. Kadwin Philip, mosubed er a rebebil er kau. Warden Siksei, Kedul Siksei, Howard Uchel, Hanson Uchel, Charles Ngiralmau, Jackson Rengiil, me a Clinton Fries. Oreor a ki mesubed er a Dilbuked Christina Salii me a rengelekel, Tosko Arbedul, Senator Rukebai Kikuo Inabo me a rebebil er ngii, Dirratublai Debbie M. Remengesau, Mlechei Paulina Toai me a rengelekel, Theodora Sibetang Miguel, me a Siska Wataru me a rengelekiu, Grete Williams me a rengelekel, Ngmal Miotel Kloulechad me a rengelekel, Kikuie Metes Ngirngesang, Ebil Chebas Batildes Olaol me a rengelekel, Rakosuie Ueki, me a Legislator Nio Ueki, rengelekel a Iblai Kladikm, er a Grace Rimirch me a rengelekel me a rebebil er ngii, Basilisa Kinto, Ebiledil Caroline N. Takada me a rebebil er ngii, Olivine Joseph, Janelle Oiwerang Joseph, me a Jolin Motil Joseph, Israela Yao Reklai, Giovanna Yao Kerai, rengelekel a mle Adelbeluu Philip Kloulubak, er a Oreng Philip, me a Charmaine Bitelaol Ikeda, mosubed er a rebebil er kemiu. Turang Mechad Jacinta Nakata, Haruie Nakata, Dil Olikong Terry Ngiraingas, Dora Benhart, Quindira Benhart Obodei, Melanie Islam, Doris Ito, Oidudul Siksei, Linda Michael, Berin Mariur, Dilbos Uchel, Jewin Umang, Damiana Michael, Kolebrang Michael, Kelalbai Teblak, Shirley Esuroi M. Sengebau, Elbong Walter Miguel, Ngerak Rose Reucher, Janet Tewid, Jeanette Rebes Ito, Jennifer Ngual, Dilbos Sherry Siro, Mlamei Ongino, Rina Ongino, Kokoi Renguul, Wendy Baulechong, Sarah Kebekol, Christiana Ngiramos Asanuma me a rebebil er ngii, Ngellomes France, Kathleen Shiro me a rebebil er ngii, Anne Wakakoro, Bernice Isao Sisior, Jacinta Oyama me a rebebil er ngii, Liz Isims, Maria Ardechor, Chris Joseph, Molina Skilang, Marcela Oluachel, Kailani Kini, Dilub Samil, Bairiang Sasao Adelbai, Suset Mary Lou Santos, Sofia Sid, Gloria Masami, Sabet Masayoshi, Juliet Ri, Shiomi Masayoshi, Anna Gottlob, Elaine Camillus, Fidela Modechel, Johnny Kesolei, Theo Sandei, me a ta er kau er a Bedebii, Athanasia Sebaklim, Angela Ngiraloi, Mdachel Julia Oib, me a Chelbaed Lucia Oib, me mosubed er a rebebil er kemiu. A Rukdemaol, a ki mesubed er a Thomas Ngirarikel, Alons Joseph, Debedebek France, Rechedesomel Tony Adelbai me a rengelekel, President Surangel Whipps Junior, Dwight Masami me a ruchellel, Tony Rimirch, Ben Gaitpat Ngiraked, Hector Tatingal, Fraser Baulechong me a rebebil er ngii, Riang Yosino, Gus Towai, Dwayne Masami, Ruluked Philip, Obakelchol Peter Napoleon, Clyde Napoleon, Byron Napoleon, Ace Kikuo, Christian Isamu, Eldukl Kebekol, Larry Wakakoro, Antero Boisek, Radis Modechel, Jesus Sus Sisior, Harvey Sisior, Walter Mariur Junior, James Ngiraremiang, Alphonse Nakata, Legislator Job Kikuo, Eric Whipps, Legislator Olkeriil Iaoch, Cyril Fujimi, Eric Nakamura, Kenny Ledui, Ahas Kikuo, Jani Mongami, me a Armstrong Polo Debelbot. Beliliou, a ki mesubed er a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Telatk France Beluong, Emigo Sabino, Nora Sisior, Mariana Apostol, Marchi Blelai, Narit Rechebong, Mercy Isims, rengelekel a Smith Olkeriil, rengelekel a Edwait Mengirarua, Ngirngetbak Nambert Napoleon, Andres Napoleon, Hayes Kahuye, Alphonse Samil, Elwais Samil, Einer Kebekol, Van Harusi, Legislator Billy me a rebebil er ngii, Dennis Oiseuang, me a Madrang R. Kirino Nakata. A ki dirrek el mesubed el mo er a rengelekel a Adelbael Erwei, er a Renguul Yusim Mekui, Ucherresomel Benhard Thomas, Rukebai Mayumi Remeliik, Tangelbad Mekui, me a Priscilla Soalablai, Elizabeth Rideb, Lulu Techur, me a Udibong Basilio, me mosubed er a rechedad me a rengalek e mei me dekaingeseu. Tia el mulerrenges er ngii el subed a sbedel a kemeldilel e cheldecheduch er a ta er kid er a ongeim Captain Arvin Raymond, el mlo smecher er a ongeru el ureor, el mle June 16, 2026. A kemeldiil el obengkel a cheldecheduch a mla moterekokl el mo er ngii er a Sunday, July 12, 2026, el di mo er ngii er a blil a ongeim Captain Arvin Raymond, el ngar er a Ngerusar, er a beluu er a Irrai. A le ngar er ngii a rechedemam, e mlo ourebetakl a ngklir, le ng klemengetel tia el subed a uchul, e ki kmal aiamar, e olengit me lak el bo le mekngit a rengrir, e le mei me kim kaingeseu. Ng dirrek el kmal betok a chelsang, e klou a tereter, me a re mo diak el sebechir el mei, ng kmal di ungil besul, e di dekelatk er a nglunguuch. Kom kmal mesulang, e a Rubak el Dios lobengked el rokui. Signed, Adelbeluu Kalisto Joseph, Jani Iaoch, Ngirongor Doroteo Nakata, Iechad er Teluang Charles Obichang, Theofanus Isamu, Risong Dennis Renguul. Subed er a kemeldiil me a cheldecheduch. Me tiang a subed er a kemeldiil me a cheldecheduch el oltobed er ngii a Renguul Yusim Mekui, me a Ucherresomel Benhard Thomas, Ongetiu Hector Tatingal, me a dirrek el Renguul Eric Saburo, me a ongeim Jackson R. Ngiraingas, me a Iechad er Ngedis Haim Rekisiuang, el mo er a rokui el dekauchad me a dekaudengei el chad el ngar er a Babeldaob, Oreor me a Eouldaob el kmo a ta er kid e ngeleked er a ongeim Captain Arvin Raymond a mlo kedong el mo er a kemanget el ulengull er se er a June 16, 2026, me a bedengel a ngar er a morgue e mla mo ulterekokl a kemeldiil me a cheldecheduch el mo er ngii er a Sunday el 12 el kebesengil a ongeuid el buil, Sunday, July 12, 2026, el di mo er ngii er a blil el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai, me kede mengemeldiil el mo telia el sils e ng mochu er a ked. Ng diak a ngeliokl me a chelungel, me kede di mo kldmokl el kirel tiang el ulebongel el chelsengul ngika el ta er kid, e ngeleked er a ongeim Captain Arvin Raymond. Me a le uaisei a ki mesubed e olengit er a rechedemam el ngar er aika el beluu, me mei me dekaingeseu e dechachelim. Me a Ngcheangel a ki mesubed er a Bechab Hans Takao me a rebebil er ngii, Inao Sebaklim, me a Siska Skiwo, me mosubed er a rechad me a rengalek e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngerchelong a ki mesubed er a Chesebres Brownie Salvador, Rdechor Skang, Ted Singichi Sato, Yusim Sato, rengelekel a Orakidil Bieb Sato, rengelekel a mle Iechad er a Irikl Renguul el klou el chad, rengelekel a Kekerel Chad, rengelekel a Siro Bedul, rengelekel a Yosinao Ubedei, me mosubed er a rechad me a rengalek. Chol a ki mesubed er a klou el Olabeluu James Miwata Chelidechedong me a rebebil er ngii, rengelekel a Techebui Naito, rengelekel a Pergei Santos, Ikreked er a Sirs Tobias Kuchad, me a rebebil er ngii, me a rengelekel a Rolmii er a Kaleb, me a Remas Kelsong. Tokubets el sbedam a mo er a Sisuie Siue Bosil Solang, me a former Senator Philip Reklai, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngaraard a ki mesubed er a Iechad er Ngedis Haim er Kesiuang me a ruchellel, e a rengelekel a Orak Koteb, e kau el Husie Orak Saalboi, moutekangel el mo mesubed er a rechedad me a rengalek. E a ileakl el sbedam a mo er a Dil Adelbai Veronica Arbedul, former Governor Benjamin Iskawa, me a Keiki Iskawa, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngardmau a ki mesubed er a Arbedul er a Ked, Renguul Masahiro, Diruchei Temengil, Dirngerkebai Baulang Kumangai, me a rengelekel a mle Beouch Sakasiro Demk, me mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechachelim e dekaingeseu. Ngatpang a ki mesubed er a former Speaker Siles Ngiraremiang me a rebebil er ngii, me mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechachelim e dekaingeseu. Imeliik a ki mesubed er a Rengulbai Antonio Ngirturong, me a Dirrengulbai Sariang Tmatk, Ebil Hermana Umetaro me a rebebil er ngii, Naomi Uerengos, me a Apolonia Ngirechol, me mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dechachelim e dekaingeseu. Irrai a ki mesubed er a Ongetiu Ailes Raymond Sukrad me a rebebil er kemiu, Carol Ngiraidis, rengelekel a Taro er Kesiuang, er a Elin me a Elmera Siositaro me a rebebil er kemiu, rengelekel a Kiuar Blaiok, er a Vince Blaiok, me a Omkatel Blaiok Ililau, a ki olengit me mei me dechachelim e dekaingeseu. Oreor a ki mesubed er a Carmen Tkel, Dirraumerang David Tkel Sebal, Luisa Philibert Kumangai, Lulu Techur, Tasia Kuchad me a rebebil er ngii, Blue Ongil me a rebebil er ngii, Flora Kalu me a rebebil er ngii, Marchi Ngirmidol Soalablai me a rebebil er ngii, Albina Dachelbai me a rebebil er ngii, Ikelau Ngiradongs me a rebebil er ngii, Mary Wenty Adelbai, Sianrang Wenty Sadang, Dion Wenty Ngiraikelau, rengelekel a Naomi Sabino, er a Antonio Sabino, me a Judy Ann Sabino Techitong, rengelekel a Haruo er Kesiuang, er a Rosemina Haruo me a rebebil er ngii, Francis Mear, me a Obechou Linda Mear Adatsi me a rebebil er kemiu, Mengelil Alex R. Ngiraingas, Kandi Ngirmidol me a rebebil er kau, Siska Tkel, a ki olturk er kau el mei a ngelekem er a Jeffrey Tkel me a rebebil er ngii, Lawrence Ketebengang me a rengelekem, Benhart Thomas me a rengelekem, Ongetiu Hector Tatingal me a rengelekem. E a ileakl el sbedam a mo er a Adelbeluu Kalisto Joseph, me a Obechad er a Ucheliou Sabet Isamu, Rebechall Takeo Ngirmekur, Ngirkiklang Lomisang Ngirmekur, Ngmal Lemiot Kloulechad, me a Dilbuked Tina Salii, Modengesang Sabo, Ebiledil Caroline Nakamura Takada, Iechad er Teluang Charles Iechar Obichang, me mosubed er a rechedad er a telungalek er a Sechedui, e mei me mngesukemam er a kemeldiil el cheldecheduch er ngika el ta er kid er a Ongeim Captain Arvin Raymond. Beliliou a ki mesubed er a Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik me a rengelekem, Resmols Priscilla Soalablai, Ongetiu Olympia Ongiil Amano, Tokie Tkel, me a ngelekem er a Diane Tkel, rengelekel a Berta Kesau, er a Valerie Robert me a rebebil er ngii, Lourdes Kiomasa me a rebebil er kau, Ongeim Jackson Ngiraingas me a rengelekem, Iechad Jean Tkel, Quincy Tkel, Lucky Ngiradongs, rengelekel a Soad er Kesiuang, er a Clara Soad Joseph me a rebebil er kau, Dirrakabengang Sadako Smau, me a Emery Wenty me a rebebil er kemiu, Dirrengerbuuch Hilaria Amalei me a rebebil er kemiu, moutekangel el mesubed er a rechedad me a rengeleked er tia el chelebuul. A ki dirrek el mesubed er a Ngirngetbak Lambert Napoleon, Ongetiu Andres Napoleon, Obakelchol Peter Napoleon, me a Diltbak Keiko Nakamura Bedor, me mosubed er a rebebil er kemiu e mei me dechachelim e dekaingeseu. A ki dirrek el mesubed er a Uchelmekediu Susumu Mori me a rebebil er ngii, rengelekel a Klai Kosiba, er a Esther me a rebebil er ngii, me moutekangel el mei me dechachelim e dekaingeseu. E a tokubets el sbedam a mo er a Dirrangermadeliang Katarina Tomei Tellei, me mosubed er a rebebil er kau e mei me dechachelim er tia el chelebuul. Ngeaur a ki mesubed er a Renguul Yusim Mekui me a rengelekem, Rukebai Tangelbad Mekui me a rengelekem, Ratmols Isabella Rideb me a rengelekel, Ucheldikes Natus Misech, me a Uodelchad Feliciana Misech, Richard Misech me a rebebil er kemiu, me a Mad Graham Rideb, me mosubed er a rechedad me a rengeleked e mei me dekaingeseu. E a kmal tokubets el subed a mo er tirke el rokui el dekauchad er a kebliil me a telungalek el mlo diak lobasech a ngklir, le ng klemengetel a subed a uchul, el olengit me lak el bo le mekngit a rengmiu e mei me dechachelim e dekaingeseu er tia el kemeldiil el cheldecheduch er ngika el ta er kid er a Ongeim Captain Arvin Raymond, el mo er ngii er a Sunday, July 12, 2026, el di mo er ngii er a blil el ngar er a Ngerusar er a beluu er a Irrai. Me a da kom kmal mesulang e dolengit er a Rubak el Dios me di le blechoel el obengked e lomekngeltengat er kid el rokui. Signed, Renguul Yusim Mekui, Rukebai Tangelbad Sanae Mekui, Renguul Eric Saburo, Rukebai Mayumi Remeliik. Tia el subed el mulerrenges er ngii a diak el sbedel me a diak el tekingel me a lechub e ng uldesuel a Diaz Broadcasting Company, tiang a sbedir a rechad el uleltobed er ngii e harau er ngii. Kom kmal mesulang. WWFM is a 100% locally owned radio station. Hello, Palau. This is Diaz Broadcasting Company. Come and do business with us. Other media businesses, you pay GRT or PGST. We pay all taxes and you pay nothing. We do business and pay later. Mesulang. WWFM is owned and operated by Diaz Broadcasting Corporation. Our office is located on the hilltop of Ngermid Hamlet, broadcasting on two different frequencies, 88.5 megahertz and 89.5 megahertz, 24/7, with a transmitting power of 450 watt each transmitter. WWFM is a 100% locally owned radio station. WWFM is now accepting your business 24/7. Just simply call us at 488-5771 from 7:30 to 5 p.m., or 488-2177 or 775-0441 after working hours. Oishii ne. What do you mean, oishii ne? Oh, kore, Asahi Super Dry, number one. So smooth, so crispy, so fresh, and tastes good, man. In America, that's what we drink too. In PI, I tell you, pare, we drink it too because it's number one. In Palau, we drink it too because you know why? It's good with sashimi. It is sold throughout Palau. A karakuchi island beer, Asahi Super Dry, number one. Looking for Palauan oldies or American oldies or latest music? WWFM Music Store is open to serve you. You can now make your own personalized CD or download music to your iPod, MP3 player, USB, and cell phone. WWFM Music Store is open from 8 a.m. to 5 p.m., Monday through Saturday. Call 488-5771 for more information. You're listening to station WWFM. Stay tuned for Fox News. Even storms couldn't stop the celebrations. I'm Carmen Roberts, Fox News. A massive celebration in honor of the nation's 250th birthday kicked off last night despite weather concerns. Fox's Rich Edson has more from Washington. Yesterday, much of the show here was up. The Air Force Thunderbirds, Navy Blue Angels, Army Golden Knights, aircraft also from the Marines and Coast Guard, strategic bombers, Air Force One, F-35s. There should have been more, but officials cleared them all because of lightning risk. That delayed President Trump's speech, but eventually it was on. The president honored American veterans from across our military history, including bringing up several from the Second World War, which the US entered when the United States was only 165 years old. Then the largest firework display in history, reportedly about 50 times larger than you usually get here on the 4th of July. And most US cities, of course, held celebrations. In New York City, there was a huge one as well. And Mayor Zohran Mamdani gave his own speech reflecting on America and its ideals. In New York, an officer, a police officer, was shot and injured this morning. Surveillance video shows an 18-year-old gunman loading the handgun before taking off and spotting an unmarked police car, firing and starting a shootout with officers, during which Detective Robert Carroll was shot in the back. He is expected to recover. The teenager is under arrest. President Trump is set to attend the NATO summit in Turkey this week as he continues to criticize the alliance for not helping the U.S. secure the Strait of Hormuz. But British ambassador to the U.S., Christian Turner, tells Fox News. Over 4,000 American sorties flown from European bases in support of Operation Epic Fury. On the second night of the conflict, my country agreed for the use of its bases for overflights and for bombing runs. America's listening to Fox News. Guam and the Northern Mariana Islands are bracing for a violent hit from Super Typhoon Bavi. That storm, with winds of nearly 175 miles an hour, which would be a Category 5 here, is closing in on those U.S. Pacific territories. Forecasters warn of catastrophic wind damage, potentially deadly storm surge, and battering surf along the exposed coastlines. Residents have been boarding up homes and businesses as conditions rapidly worsen. The islands are home to about 200,000 people and several U.S. Navy and military bases, which have about 6,000 U.S. service members stationed there. Flights have been canceled because of the storm. NASA launches a $30 million operation to try and save the Swift Observatory telescope from falling too low into Earth's atmosphere and burning up. NASA Administrator Jared Isaacman tells CBS's Face the Nation the mission is actually an experiment. I wouldn't have expected it to come out of the gate and be perfect, but we'll learn more in the days ahead. And if it works, this gives us options for Hubble and other scientific instruments. NASA wants to help the telescope, save it so it continue to record explosions in space. After years of bidding wars and soaring prices, home buyers may finally be seeing the market tilt a bit in their favor. New data from Realtor.com shows the national median list price fell 2.5% in June compared to a year ago, the steepest annual asking price decline since 2017, and the eighth straight month of price drops. Economists say more sellers are pricing homes realistically from the start instead of listing high and cutting later. Combined with slightly lower mortgage rates, the monthly payment on a typical home is about $132 less than it was a year ago. Pending home sales also climbed nearly 4%, a sign buyers are beginning to return to the market. CJ Papa, Fox News. And I'm Carmen Roberts, and this is Fox News.